Mari kita sebagai generasi muda, kita jaga budaya ini, karena budaya ini sangat mahal, adat sangat mahal. Orang yang mengerti adat, dia akan menjadi orang yang beradab. Yang mengaku adat adalah orang yang beradab. Tentu kita semua mengharapkan menjadi orang yang beradab. Adab. Beradab. Sehingga kita dihormati oleh sesama. Nganceng koe toing agu titong koe, apa, tura cembol koe lite ema ya. Cala manga koe dite ya, toing agu titong latang ta lawa ného mu tana, céwén kéta ami ata uwa ho, generasi ya penerus. Manggarai, mese ho Manggarai telu so ite. Kudut adat so punu. Co'o ta reweng dite, kudut ami ho ata uwa one leso ho ga, kudut kukut ruku ga, agu caus gauk ata naur suku. Bo calang manga koe ya, toing ya, lite. Jadi latang sanggen anak daku. Ata ya reme uwa. Ai adat Manggarai ho'o, poli meng meta-meta sangged ema ende ase ka'e eta mai. Wawa toing. Jadi ami kole ya perlu toing ngasang, ngasang anak. Neka ngasang hemong kuni agu kalo. Neka acu ngo bau. Neka kode ngo boe. Ah, itu taung tite. Hubungan baina luho. Jadi ya bangga kéta aku leso ho'o. Nganceng rebang kamping ite sanggen taung ngasang anak kami. Empo toa. Delo pakes di adat, adat Manggarai. Ai ho'o agama tai pertaman. Cai Mori Yesus ga, lorong one Injil. Yesus datang bukan merubah tapi menggenap. Adat-adat ini diakui oleh Tuhan. Hanya kita jangan lagi menyembah berhala, ngo one pong, ngo one ngalor, ngo teti ruha. Ngaji one pande manu, olong sarung Mori Ngaran. Denge lite Mori Ngaran, te pukul para wokolo sale tanan awang eta. Loto dami weso te manang. Kudut ngasang naring agu hiang ite. Ai letang le ende agu ema dami. Sangge bora tara manga kami tana lino. Ho wili kami ya loto torok kudut ngasang te hang kolang. Kong hiang ite kami. Nggitu yo nia torok ata uwa weru ho ta. Eme danong kaya dion. Ha. Jadi mari kita sebagai generasi muda, kita jaga budaya ini, karena budaya ini sangat mahal, adat sangat mahal. Orang yang mengerti adat, dia akan menjadi orang yang beradab. Orang yang tidak beradab, orang yang tidak mengaku adat. Jadi, yang mengaku adat adalah orang yang beradab. Yang tidak mengakui adat, tentu kita semua mengharapkan menjadi orang yang beradab. Adab. Beradab. Sehingga kita dihormati oleh sesama. Saya pikir hari ini, ini dulu penyampaian sana saya, tapi saya tetap akan memberikan lagi go'et-go'et lain pada event-event yang lain. Selamat siang, saya Yan Romat dari Mungku mengucapkan selamat sore untuk kita semua. Dan terima kasih kepada Pak Asep. Terima kasih, Om. Ya. Terima kasih. Balik, ayo. Aku, ata ya reme uwa. Ai adat Manggarai ho'o, poli meng meta-meta sangged ema ende ase ka'e eta mai. Wawa toing. Jadi ami kole ya perlu toing ngasang, ngasang anak. Neka ngasang hemong kuni agu kalo. Neka acu ngo bau. Neka kode ngo boe. Ah, itu taung tite. Hubungan baina luho. Jadi ya bangga kéta aku leso ho'o. Nganceng rebang kamping ite sanggen taung ngasang anak kami. Empo toa. Delo pakes di adat, adat Manggarai. Ai ho'o agama tai pertaman. Cai Mori Yesus ga, lorong one Injil. Yesus datang bukan merubah tapi menggenap. Adat-adat ini diakui oleh Tuhan. Hanya kita jangan lagi menyembah berhala, ngo one pong, ngo one ngalor, ngo teti ruha. Ngaji one pande manu, olong sarung Mori Ngaran. Denge lite Mori Ngaran, te pukul para wokolo sale tanan awang eta. Loto dami weso te manang. Kudut ngasang naring agu hiang ite. Ai letang ende agu ema dami. Sangge bora tara manga kami tana lino. Ho wili kami ya loto torok kudut ngasang te hang kolang. Kong hiang ite kami. Nggitu yo nia torok ata uwa weru ho ta. Eme danong kaya dion. Ha. Jadi, mari kita sebagai generasi muda, kita jaga budaya ini, karena budaya ini sangat mahal, adat sangat mahal. Orang yang mengerti adat, dia akan menjadi orang yang beradab. Orang yang tidak beradab, orang yang tidak mengaku adat. Jadi yang mengaku adat adalah orang yang beradab. Yang tidak mengakui adat, tentu kita semua mengharapkan menjadi orang yang beradab. Adab. Beradab. Sehingga kita dihormati oleh sesama. Saya pikir hari ini, ini dulu penyampaian sana saya, tapi saya tetap akan memberikan lagi go'et-go'et lain pada event-event yang lain. Selamat siang, saya Yan Romat. Ya, jadi untuk persatuan dalam kampung itu, oh, go'et-go'et apa go'et-go'et itu selalu dikaitkan dengan dunia, apa namanya, makhluk hidup. Kalau binatangnya, ikan misalnya. Nakeng. Ipung ca tiwu neka woleng wintuk. Nakeng ca wae neka woleng tae. Ipung ca tiwu neka woleng wintuk. Nakeng ca wae neka woleng tae. Todo kongkol kope oles. Neho muku ca pu'u neka woleng curup, teu ca ambo neka woleng lako. Jadi mereka ambil itu dari apa, lingkungan yang ada. Orang lihat bagaimana makhluk hidup ya, berkumpul bersatu, ya? Apa hot e, ipung, ipung, dalam satu tiwu. Iya. Rukun, tidak pernah berkelahi. Iya, mau, mau. Nakeng itu kan ikan, nakeng, ca wae. Nakeng ca wae. Teu. Teu. Eme gégé nggo'o laku sekali lagi. Tidak ada yang begini, satu pergi, satu begini. Oh, gitu ya? Itu dalam apa itu ya? Logika orang Manggarai, orang tua dulu itu. Bahwa dia searah, sejalan. Buru lama gotang, tidak yang gosa. Ah, betul. Itu kalau muku. Muku ca pu'u, neka woleng curup. Rengas kita Ya, PT. Artinya, persatuan ini dari makhluk hidup ini, ikan, teu, segala macam itu, itu melambangkan bahwa mereka yang makhluk tidak berjiwa bisa menjadi satu. Apalagi ite ho'o. Apa kita yang sudah diberikan hak istimewa oleh Tuhan, makhluk yang terlengkap. Ya. Di situ kalau orang menyadari itu, tidak main-main orang tua buat dulu. Ipung ca tiwu neka woleng wintuk, nakeng ca wae neka woleng tae. Teu ca ambo neka woleng lako, muku ca pu'u neka woleng, mereka ambil dari contohnya makhluk hidup yang ada sekitar, yang bukan makhluk yang terlengkap seperti kita. Ah, begitu. Kemudian todo kongkol kope oles. Untuk menggambarkan persatuan, ya, begitu. Persatuan, untuk, nah, buat persatuan. Ya. Todo kongkol kope oles. Apa todo kongkol, rao neho ajo, Rao neho ajo. Itu sekolah. Wekol neho enggo. Wekol neho? Wekol. Wekol. Rao neho ajo, wekol neho enggo. Enggo. Enggo itu kan saling kait pe. Itu wekol itu. Wekol. Ajo ga, talinya kan. Saling apa itu. Neka bekas kena, neka rokas kota. Neka bekas kena. Ya, neka bekas neho kena. Neka bekas neho kena pe. Ya, neka rokas neho kota. Itu perumpamaan yang untuk persatuan, ya, persatuan. Untuk hidup rukun. Oleh orang tua. Eme terkait go'et kawe hang so. Go'et kawe hang. Kudut kaing dani tegi becur pe. Kaing dani? Kaing dani tegi becur. Tegi becur. Heeh. Nang bara wingko. Heeh. Kudut ai pape hang mame. Pape hang mame. Hang mame. Ita hang cibal. Ya. Heeh. One mai dumpul buku tela toni. Ya. Heeh. Kudut ngasang kete api one, tela galang pe'ang. Kudut burus sangge rucuk, sika sangge ringang. Itu untuk ke apa? Untuk ke, ke apa? Supaya sehat. Bolek loke baca tara, penong cenggong mese beke, tampang ranga. Itu makmur. Bolek loke baca tara, bolek loke baca tara, mese beke penong cenggong. Bolek loke baca tara. Tampang ranga. Tampang ranga. Tampang ranga. Sehat tuh, itu. Itulah. Sehat, sejahtera. Sejahtera. Eme ngo sekolah so ge, Mayan. Itu sekolah kan kudut apa tuh? Salah podos, eme, podok. Ya, itu saya dengar. Eme ngo hau, ngo lalong pondong, kole lalong rombeng. Toe manga lalong pondong, toe manga apa, toe manga ikon, ya, toe manga apa? Ya. Toe manga wulun. Iya. Lalong pondong du ngon, rombeng du Lalong rombeng du kole, ha. Mas Reti wor kole ya, dengar neka timpok wa'i, neka ya dokak mata. Neka timpok wa'i, neka dokak mata. Itu du lako. Iya, lako, ya. Neka wecar batu, wecar tana wendul batu. Neka wecar le tana, neka wendul le watu, neka timpok wa'i, neka dokek mata. Neka wecar le tana, neka wendul le watu. Artinya lako di itu. Semua itu. Lengkang koe gerak. Lengkang. Lengkang, lengkang. Lengkang koe gerak. Palong salang lako, biang gerak. Jadi go'et-go'et itu dia harus dibuat, apa namanya, ya, diselamatkan. Seperti kalau tidak ada generasi yang begini, tidak ada. Merangkak yang. Gila. Melaju kita cang. Melaju. Kapo gua cau melaju. Bayangkan aku dan kan saya pernah guru Don Bosco. Dari 27 tahun itu mulai tongka. Iya, mulai tongka.